Enben, mwen ké di zòt lavérité. Vomyé pou zòt kè mwen pati. Paskè si mwen pa pati, moun-la ki pou ba zòt kouraj pou tjenbé, pé ké vini jwenn zòt. Mé sé lè mwen ké pati, mwen ké voyé'y ba zòt. É lè'y ké vini, sé la'y ké montré sé moun-la kè yo dan lérè asou kèsyon péché-a, asou sa ki dwèt douvan Bondyé, é asou kèsyon jijman Bondyé. Yo dan lérè asou kèsyon péché-a, paskè yo pa kwè adan mwen. Yo dan lérè asou kèsyon sa ki dwèt douvan Bondyé, paskè mwen ka alé jwenn Papa-a, é zòt pé ké wè mwen ankò. É yo dan lérè asou kèsyon jijman Bondyé, paskè chèf-la ki ka dominé moun ki asou latè-a ja jijé é kondané dépi atjèlman. Mwen ni anlo bagay pou di zòt ankò, mé zòt pòkò asé solid pou tou sa. Mé lè ou wè Lèspri-a ki ka di moun lavérité-a ké vini, i ké mennen zòt adan tout vérité-a, paskè i pé ké palé dè'y menm, mé i ké di tou sa i ja tann, é i ké fè zòt sav tou sa ki ké pasé. I ké fè zòt wè tout pouvwa mwen, paskè sé adan sa ki ta mwen i ké pran pou ba zòt. Tou sa Papa-a ni, sé ta mwen osi. É sé pou sa mwen ka di zòt kè sé adan sa ki ta mwen i ké pran pou ba zòt.